Ӟечбуресь! Дыр вуиз шаерысь иворъёсын тодматскыны. Студиын Татьяна Трофимова. Кутском валтӥсез бордысен. Туннэ Кун Кенешлэн сессиез ортчиз. Пусъем ужпумъёс трос, но валтӥсез — кивалтэтлэн кылем арын ужамез сярысь ивортон. Нимысьтыз саклык чугун сюрес вокзаллы но аэропортлы. Кыӵе ужрадъёс быдэстӥсько висёнэз дорамы лэзёнтэм вылысь? Лэсьтэм сюресъёсты чаклало элькунамы улӥсьёс, но ӵемысь ивортонъёс сураса вӧлмо. Светлана Добрякова Шарканысь учыръя вералоз. Нош Алнаш ёросын тэль ӝуаз. Таӵе учыр юромо малпамын вал татын ортчем дышетсконлы. Отчы нюлэс возёсъёс но спасательёс пыриськизы. 28-тӥ южтолэзьысен арня ӵоже шутэтскон нуналъёс ялэмын луозы, но со понна уждун тыриськоз. Ивортӥз туннэ кун азьмурт Россиын улӥсьёслы коронавирусэн сэрен вазиськоназ. Президент куриз кунын вань улӥсьёслы эмчиослэсь но интыысь кивалтэтлэсь куронъёссэс одно ик быдэстыны. Туннэ Россиын 658 муртлы ковид-19 диагноз пуктэмын. 29-эз йӧназы. 122 сюрс мурт али эмчиос эскеро. Но югдур секыт: берло уй-нунал куспын тужгес но трос, 163 черлам мурт шараямын вал. Висисьёс 85 Россия улосъёс пӧлысь 55-яз пусъемын. Киез чылкытатон, мугорлэсь температуразэ мертан — та пыр туннэ потӥзы Кун Кенеше лыктӥсь ваньмыз адямиос. Коронавируслэсь утиськонъя куронъёсын валче сессиез ортчытонэ но воштонъёс пыризы. Элькун парламентлэн 25 ар тырмонэзлы сӥзем сю дано люкетэз солэн ӧй вал. Но пусъем ужпумъёс радызъя эскеремын. Валтӥсез — Удмурт Элькун кивалтэтлэн кылем аре ужамез сярысь ивортон. Светлана Пикулева азьланьтоз. Кивалтэтлэн кылем арын ужамез сярысь ивортонэн депутатъёс азьын вераськиз элькунлэн тӧроез Александр Бречалов. Со кутскиз янгышъёс бордысен. Кивалтӥсь ӧз ваты, вал соос сюрес тупатъян удысын но, школаосты пуктонын но. Кык школа туннэ кылизы дӥсьтытэк, йылпумъямын ӧвӧл, отын подрядчикез недобросовестный вал. И, наверное, большегес эскерыны кулэ, именно кин со объектэсты пуктэ. И куке соос уже уг ке дыраз лэсьто ужзэс, наверное, контрактэсты соосын расторгать карыны кулэ. Эскерон зэм но кужмоятэмын луоз, оскытӥз тӧро. Тупатъям сюресъёслэн ӟечлыксылы дунъет сётыны кулэ матысь кык арня ӵоже. Та ужез валтоз элькун кивалтэтлэн тӧроез Ярослав Семёнов. Лэсьтӥськон озьы ик сак чакласа возиськоз. Чтобы не допускать таких ситуаций впредь, с этого года мы разработали чёткую систему принятия незамедлительных решений при отклонении работ. Внедряется механизм дополнительного контроля и система обязательного недельного мониторинга соответствия строительных работ утверждённому графику. Туэ шаерамы сизьым, вуоно арын 14 выль нылпи сад пуктыны чакламын. Лэсьтӥськыны кутскоз ньыль выль школа. Пичи Пурга ёросысь Аксакшур гуртын бадӟым мерлыко огъет ӝутэмын луоз. Со школаез, нылпи садэз, культура юртэз, эмъяськонниез одӥг липет улэ огазеялоз. Туэ армы, 20-тӥ ар, быроз проектирование бордын но со борды кутскем армы. Соин ик ёрмиськом ини, туж ке но 20-тӥ арын со кутскемын пока уз лу. 21-тӥ арлы потӥз. И озьы чакламын дырызъя, шуом кадь, 22-тӥ ар куспын со ваньмыз лэсьтэм лыктыны кулэ. Соин тӥни туж бадӟым шумпотонэз возьмаськом. И со вискын ик быдэс элькунлы но, шуом кадь, быдэс асьме ёрослы но, ну, шуом, адӟымон пример-а, мар-а возьматыны турттӥськом. Доклад часлэсь кема кыстӥськиз. Угось вераны, мар сярысь трос, нош лэсьтоноез эшшо но уногес. Ватонэз ӧвӧл, туннэ быдэс дуннеысь экономикаын секыт югдур кылдэмын. Но котькуд кризис — со нырысь ик выль луонлык, сое асьмелы быгатыса кутоно, ӧтиз тӧро. Светлана Пикулева, Андрей Бусыгин, «Иворъёс». Ортчем сессия берпуметӥез луиз Алексей Прасолов понна. Кошкыны мылкыд каремез сярысь Кун Кенешлэн тӧроез азьвылгес ялӥз вал ни. Александр Бречалов сое вуись сессия дорозь ужаны куриз. Туннэ нуналысен выль тӧро бырйытозь Кун Кенешен кивалтӥсьлэсь ужзэ быдэсъялоз Владимир Невоструев. Партиослэн улосъёзэтъёссылы дыр сётэмын кандидатураос сярысь малпаськыны. Но та вакытлы кыӵе нуналэ депутатъёс люкаськозы сессие, тодмо ӧвӧл на. Вирусэн кылдэм югдурен сэрен Россия чугун сюресъёс компания поездъёслэсь ветлон радлыксэс воштэ. Висёнлы луыса сюрес вылэ потӥсь муртъёс ӧжыт луэмын, валэкто РЖД-ын. Соин куд-ог рейсъёс воксё ворсамын. Соос пӧлын Ижевск — Екатеринбург поезд но. Та рейс курентэмын луоз 31-тӥ южтолэзьысен. Билетъёсты берыктыны луэ онлайн амалъя. Нимысьтыз саклык аэропортлы. Кыӵе ужрадъёс быдэстӥсько висёнэз доранмы лэзёнтэм вылысь, элькун кивалтэтлэн тӧроез Ярослав Семёнов эскериз. Ӵукна рейсэн Москваысь Ижкаре вуэм адямиослэсь мугорзылэсь ӟырдамзэ тепловизорен эскеризы. Температураен муртъёслы аэропортын нырысетӥ эмъюрттэт но тазалыко адямиослэсь люкон нимаз висъетъёссы дасямын. Мугорзылэсь ӟырдамзэ эскеро аэропортын ужасьёслэсь но. Висьыны кутскем адямиез соку ик эмъяськонниосы келяло. Мукетыз висёнлэсь утиськон амал — Ижкаре вуэм котькуд самолётэз рос-прос утялтон. Та ужез возьматӥзы элькун кивалтэтлэн тӧроезлы. На сегодняшний момент все меры, принимаемые в аэропорту Ижевска, достаточны. А что нам даёт основание так полагать? Потому что, во-первых, есть правила, которые и так соблюдаются в обязательном порядке. Это касается и приготовления пищи, и обработки воздушного судна, и мест пребывания граждан. Но с учётом того, что у нас режим повышенной готовности, то приняты дополнительные меры. Это более частая обработка поверхностей, как пола, так и всего, к чему соприкасаются наши граждане, так и более сильная концентрация веществ, которые применяются при дезинфекции. Это касается и самолётов, и всех помещений здесь. Кроме того, приняты дополнительные меры, размещены диспенсеры на территории аэропорта. Сейчас мы видим, что их количество недостаточно, поэтому их будет ещё несколько приобретено и размещено там, где пребывают наши граждане. Аэропортын верало, дасьлыко режим ялэм дырысен Ижкаре вуэмъёс пӧлын бадӟым температураен одӥг адями но шараямын ӧй вал. Удмуртиын шорез учыр кылдӥз ке, сиён-юон но эмъюм тырмыт дасямын, ивортӥз Элькун кивалтэтлэн тӧроезлэн воштӥсез Анастасия Муталенко. Стратегической нимаськись ваньбуретэ пыро бакча сиёнъёс, йӧл продукция, нянь но сӥль. Озьы, кылсярысь, бакча сиёнэз басьтоно ке, со котькуд улӥсьлы 590 нуналлы тырмоз, вераз Анастасия Муталенко. Элькун кивалтэтлэн тӧроезлэн воштӥсез озьы ик пусйиз дунъёс сярысь но. Адямиослэсь азьпалы басьяськемзэс адӟыса, поставщикъёс дунъёсты будэто. Нош вузъёслы дунъёсты возьыны уг луы, вераз кивалтӥсь. Но соос усьыны кулэ, адямиос буйгатскизы ке. Уго та вакытлы шаерысь вузкаронъёсын вань сиён-юонъёс вань. Мукет кунъёсысь бертэм улосчиосмы больничнойлы куриськон вотэсбам пыр келяны быгатозы, иворто тазалыкез утёнъя элькун министерствоын. Куриськон кельтоно мерлыко страхования фондлэн бамаз. Но вераны кулэ, та больничной карантинэн герӟаськемын. Тодады вайытом, кунгож сьӧрысь ваньмыз бертэмъёс 14 нунал ӵоже карантинэз ортчыны кулэ. Та куронэз быдэстымтэ понна штраф тыроно луоз. Ижкарын лемтэй куртчиськон нырысетӥез учыр пусъемын. Ижкарын улӥсь кышномурт Роспотребнадзорлэн лабораторияз 23-тӥ южтолэзе вазиськиз. Лемтэй со борды куртчиськем Воткинское шоссе урамлэн нюлэсо интыяз. Кибыез энцефалитлы но боррелиозлы эскеризы. Висёнъёс шараямын ӧвӧл. Нош эмчиос пусъё, лемтэйлы пумит вакцина пуктыны бер ӧвӧл на. Элькунмы та висёнъя югдур сюлмаськытӥсь возиське. Арлы быдэ лемтэй куртчиськем бӧрсьы эмчиос доры 16-17 сюрс мурт вазиське. Ортчем арез басьтоно ке, тужгес но трос вазиськисьёс вал Алнаш, Балезино, Вотка, Эгра, Кез, Ува, Пичи Пурга, Шаркан, Якшур-Бӧдья, Дэбес, Яр ёросъёсын но каръёсын. Удмуртиысь сюресъёсты выль куронъёсъя выльдозы, вераз туннэ Элькун тӧро. Александр Бречалов янгышъёсты пусйиз арлы йылпумъянъёс лэсьтон докладаз. Нырысетӥез соос пӧлысь — одӥг полэс вӧлдэм асфальт. Чапак солы луыса шаерамы бадӟым люкетэз сюресъёс уродмемын, пусйиз кивалтӥсь. Соин туэ арысен котькуд сюрес вылэ кык полэс асфальт вӧлдыны луоз. Кыкетӥез ужпум — сюрес ужъёслэсь ужкагазъёсын, торгъёсын герӟаськем люкетсэс азьвылгес кутсконо. Соку подрядчикъёслэн тросгес дырзы луоз ужан материалъёс басьтыны. Куинетӥез ужпум — лэсьтэм сюресъёслэсь уродмем люкетъёссэ шараян но сое возён куронъёсты быдэсъян. Та уж оскемын мийым ар пумын кылдытэм нимысьтыз службалы. Лэсьтэм сюресъёсты элькунамы улӥсьёс но чаклало. Мерлыко вотэсын янгышъёсты пусъё, ӟеч палъёссэ верало. Но ӵемысь ивортонъёс тураса вӧлмо. Берлоез учыр чапак со радысь. Улӥсьёс ивортӥзы: мийым йӧскалык ӵектосъя лэсьтэм Ворча Починка гуртэ нуись сюрес, пе, ветлонтэм луэмын. Отчы школа автобус но дэрие нӧдэм. Ма та учырын шонер, нош кытын пӧяськон, Светлана Добрякова вералоз. Та сюрес Пипиё гуртэ нуэ, татчы школа автобус ветлэ. Али со вылтӥ грейдер ортчемын, лёгъёс-гопъёс ӵошкатэмын. Нош кылем арня пумын, кӧснуналэ, школа автобус дэрие пуксиз. Пиналъёс ог 6 иськемез дорозязы пыдын ортчоно луизы. 21 марте пиналъёсмы, ну, ӧвӧл гуртын, ми переживатьтын кутским ин, звонитӥсько пиналъёслы, кытын шуса. Соос мыным иворто: пыдын бертӥськом. Малы пыдын бертӥськоды? Малы ке шуоно, автобус пе пуксиз, но кызьы но пе мыныны уг лу. И соос быдэс сюрессэ до колен, ӟучен вералэ, до колен мынӥзы сыӵе дэриетӥ. Кин лымы вылтӥ, машина пе ортчисез шеде ке, ӵогез пе медам пазялэ шуса бен, наст вылэ пе потӥськом, озьы курадӟыса бертӥзы 3 час. Шаркан ёросын 28 школа маршрутъёс, со 81 иськем, ӝыныяз тулыс пырыны уг лу. Пиналъёс али каникулэ потэмынэсь, соин ик дыр капчигес луоз школаослы. Сюресъёсты пытсано уз лу, малы ке шуоно, автобусъёс уз ветлэ, пиналъёсты уз вайылэ. Нош со бӧрсьы пиналъёс потозы дистанционное обучение, соин ик нош ик соосты вайылоно уз лу. Малпаськом, та дыре куинь арня ӵоже сюресъёс тупатскозы, куасьмозы, со сяна кытӥ ке но тупатозы, малпаськом. Та учыр соку ик мерлыко вотэсэ вуиз, но шонертэм ивортонэн. Отын автобус Ворча Починка гуртэ нуись сюрес вылын пуксиз шуыса гожтэмын. Та сюресэз кылем арын «Кышкыттэм но ӟечлыко сюресъёс» йӧскалык ӵектосъя лэсьтӥзы. Со вольыт, отӥ шугъяськонъёстэк ортчыны луэ. Нош огъя школа маршрутъёс пумысен ёрос кивалтэтын тазьы валэктӥзы: ар ӵоже сюресъёсты тупатъяны, лымызэ сузяны, волятыны, пусъёс пуктылыны 8 миллион манет висъяське. Со уксёлы вань ужъёсты нуэ Воткинский сюрес предприятие. Нош урод школа маршрутъёсты рос-прос выльдыны, лэсьтыны ёрослы 250 миллион манет пала кулэ. Шарканъёс ас понназы со ужез быдэстыны нокызьы уз ворме. Светлана Добрякова, Василий Хохряков, «Иворъёс». Кысык вакыт спасательёс понна. Тудвулы дасяськем сяна, соос шур-тыметъёс вылысь югдурез мукет ласянь но эскерыса возё. Та нуналъёсы спасательёс Кам шурысь йӧ улэ кошкем воргоронэз утьыны быгатӥзы. Усть-Бельск гуртысь эмъюрттэт сётон станциозь вуттӥзы. Та вакытлы 1953-тӥ арын вордӥськем воргоронлэн тазалыкезъя кышкытлык ӧвӧл. Спасательёслэн мукетыз ужзы — тылпу потон вакытлы дасяськон. Солы луыса Алнаш ёросын дышетсконъёс ортчизы. Тэльын гомась тылпуэз «Удмуртлес», ёросысь нюлэс возёс но спасательёс ӵошен кысӥзы. Кызьы огкылысь ужало огазеяськонъёс, адӟиз Вероника Ваулина. Алнаш черкогурт вӧзысь нюлэскын тылскемын. Кышканэз ӧвӧл, коръёс юри кенжытэмын. Татын дышетсконъёс ортчо. Тылпуэз кысыны быгатэмзэс возьмато ёросысь нюлэсчиослэн кык предприятиоссы. Евгений Шушков лесничествоын 20 ар тырше. Со вера, тужгес кысык вакыт шуныт луэм бере кутске. Соку котькуд шутэтскон, праздник нуналъёсы рейдъёсы потано луэ. Музъем вылтӥ кылем вуж турын ӝуаса кошке, сое, кытӥ ӝуамын ни, со пала пельчикот. Таин. Со юрттэ, о. Дальше медаз кошкы ни ӝуаса. Ял карем потано пиналъёс. 1-й майёсы пото да мар да, вот нежи вечком сэрэ соос бервылтӥ. Сельхозпалъёс тани ӝуатъян кутско, вуж кылем турынъёсыз ӝуато, или возь вылысь кин ке но турнан интыяз, тысь турнатэк кельтэмзэ ӝуатэ. Сэрэ кошке ни зэт ни. Но в основном потэ ял карем потэмъёслэн ӝуатэм, или туж кӧс ке кариське, сигарет тани кыско, кушто, кельто, уг но кысо сое. Со бордысь но потэ. Тэльысь даже может потыны населённый пунктэ, отын уже населённый пунктлэн человеческий жертва но может луыны. Мугез валамон, тылпуос адямилэн чакласькымтэез бордысь пото. Алнаш ёросын кылем арын куинь пол тэль ӝуаз. Милям густонаселённый районмы, и соин бадӟым развитие луыса уг вуы. Адямиос сразу звонить каро, кытысь ке ӵын ке адӟо, и реагирование моментальное, поэтому бадӟым площадьёс допустить каремын ӧвӧл. В основном со низовой пожаръёс, со подстилка, лесная подстилка нимаське, а писпуос вылэ тубемез ӧвӧл. Дышетсконъёслэн чаклам радлыксыя нюлэсчиос вазисько тылпу кысӥсьёслы. Но ӵемысь улонын соос асьсэ кужыменызы тылпуэз вормыны быгато. Но таяз радэ дышетсконъёслэн одӥгез мугез — ужез ӵошен радъяны быгатон. Уго бадӟым пожаръёс дыръя спасательёслэн юрттэтсы одно кулэ луоз. Вероника Ваулина, Юрий Егоров, «Иворъёс». Пичи Пурга ёросысь Гожня гуртын культура юрт пуктон борды басьтӥськозы. Уж чаклам радлыкъя мынӥз ке, клуб кык ар ортчыса ӧсъёссэ усьтыны быгатоз. Проект гурт интывылъёсты азинтонъя программа чотын быдэстӥськоз. Отчы гуртоослэсь но мыло-кыдо пыриськемзэс возьмало. Турттӥськом ужаны, чтобы софинансирование население но мед кароз шуса. Калык ӧз ке кутӥськы ке, уз лу дальше со планмес быдэстыны. Планын пыртэмын 2022-тӥ арлы. Туэ первой арзэ бичалом на госэкспертизу, со зданилы. Кайтак госэкспертиза ортчиз ке, малпаськом, что уже бичаны населениемес. Но, конечно, сумма пичи ӧвӧл, соин ик ужалом и населениен но, и спонсоръёс чан туртом. Туннэ лулчеберет удысын ужасьёс ӧнер нуналзэс пусъё. Та праздникен ӟечкыланы луэ шаерысь 7000 пала адямиез, верало Удмуртстатын. Та служба культураен герӟаськем валтӥсь лыдпусъёсты шараяз. Туннэ элькунамы сизьым театръёс, куать концерт огазеяськонъёс, 592 клубъёс, 40 музейёс лыдъясько. Та юртъёсы котькуд куинетӥез элькунамы улӥсь ветлэ. Кылсярысь, библиотекае арлы быдэ 500 сюрслэсь ятыр лыдӟисьёс пырало. Удмуртстат шараяз на лулчеберет удысын ужасьёслэсь шоро-куспо уждунзэс но. Со ортчем ар понна 30 сюрс манетлэсь трос. Но элькунъя шоро-куспо уждунлэсь 13 процентлы ӧжытгес. Таӵе иворъёсын тодамы кылёз туннэ нунал. Мар ваёз вылез, со сярысь вералом огдышем дыре. Ӟеч луэ.